Ring Road, Ring Road, Ring Road. How far, Ring Road? Enter with your change o, abeg. Ring Road, Ring Road, Ring Road, Ring Road, Ring Road. Enter with your change, 200 naira, fast, fast. 200. Okay. Ring Road, Ring Road, Ring Road. Ring Road. Enter with your change, fast. Ring Road. Ring Road now. 200, enter with your change. So, enter with your change. Ring Road, Ring Road, Ring Road, Ring Road. Oga mi, motor go soon full, soon comot now. Sharp, no shake. Ring Road. Abeg, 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 make una enter with una change o, abeg. Ring Road, Ring Road. Enter with your 200 change o. 1K I get o, you get change? Oga, no enter that motor if you no get change o. Abeg, abeg, I no get change. Na 1K I get o. Na 1K dey with me o, mo dey go. Omo, heat wan finish me here. You move this motor na. Are you mad? You shift na. Na five dey carry there na. You wide your leg well na. Shift. Yeah, na your palace? Oga, mo dey go, everywhere dey hot na. Abeg. Conductor, conductor, enter motor, mo dey go with your big belle. Abeg, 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 make nobody rush me for this motor. My motor must full before I comot here. Chai, there is God o. Ring Road. Ah! Bro, be that man? You dey craze. My friend, what's wrong with you? Will you take that car out of the way? Ogun dey kill you. Sure. Eh? Ogun kill your papa, agbo, agbo, azaga. No be road be this one? Which kind wahala be this na? Abeg, driver, leave wahala, make we dey go. Abeg. Na so dem dey do, all this one. Ogun dey kill papa. You no pass. Oga, oga, abeg, take am easy. You dey craze. Ogun dey kill am. Take am easy, abeg, abeg. Make that guy pass back, make dem go. You dey whine. Ogun dey kill you. This is how you people behave. Very rubbish driver. What is kind of a road? You dey mad? Hey, will you get out from there and take that car away from there? Fly na, fly. You don't know why I reach you, idiot. Ogun gbera gbiju eh. Pass dey comot, that dey worry you. Get out. Ashawo. Shege. Ogun dey go. Na fool. You never see anything. You never see anything. You just start. You never see anything. God, you dey craze. Be that bastard. You dey craze. Which bastard be that? See, see, see. See, no worry. Today your name is, don't worry. See. Ha, na wa o. This people, this man again. Eh? You dey mad? You dey craze. I go beat you. Wetin dey do this guy? You dey craze. See, if I slap, if I run enter you, if I run enter you, if I run enter you, no more. You no fit my car. Ah, this people dey talk too much. We see, punish me, punish me, you bash my car. You don't know me. See, no worry now. I run enter you. Auntie. Jesus! Jesus! Hey! Okay. Jesus. Nice one. Nice one. Oya, na so, na you sef dey come, abi? Oga, you bash my motor. Eh? I go run enter you. So now you dey craze. Wetin dey worry you? You dey craze. You no get sense. You no know who be this? This one na Epa Kabaka, AKA Don Kabazo. Wetin dey worry you? Ha! Wetin dey worry you? Ha! Ah, Epa, na him. Na Kabaka be this o. Bro, no. All dey play. Epa laho, laho, laho. Epa laho. Oh, Epa. Don't must. Epa laho, see, Epa, see, my wife newly born. We see her, she still dey hospital, Epa laho. I just dey come out on my first trip, Epa, never work since. So you dey carry skin for my area, abi? Epa, God forbid, no be me, na my conductor. You go learn new thing. You go learn new thing today. You think say na play play. Put him inside the boot. Where you put? God have mercy upon us. Sala! You go learn new thing. Sala! Oh! You go learn new thing. Sala! All this yahoo yahoo bus driver, eh? Una go learn new thing. Una go learn new thing.